Bu? Selamat siang, Pak. Ada yang bisa kami bantu? Ah, nan ka dibantu-bantu ko raso ndak ado doh. Silakan duduk, Pak. Iko mah, ambo ka mambuek rekening. Iyo. Buliah caliak KTP-nyo, Pak? KTP pulo tu. Yo, disasah dek bini saya kan. Ah, sudah tu batareka dek anak. Ado lah lacu. Cayo. Namo Apak sia, Pak? Yuang Leper. Bisa Apak bantu maeja ni, Pak, tu tulisannyo? Eh, tantu dak ambo urang nulisannyo tu. Pokoknyo buek ajo lah Yuang Leper situ. Sumber dananyo dari ma, Pak? Sumber dana apo pulo, Pak? Eh, jaleh pitih den, den baru pulang padi tu. Tu sumber dana lo tanyo ka den. Alamat rumah Apak di ma? Dari muko bank ko, ah, taruih angka suok, arah Kelokuang, tibo di Kapalo Lobo, dek ado simpang tigo. Dari simpang tigo, dek ambiak ka arah masajik. Tibo di masajik, dek tanyo rumah Baidar, di ma situ. Ado nomor lain yang bisa dihubungi, Pak? Saudara Apak atau kerabat yang bisa dihubungi? Lai ka nelepon, ka nomor den ajo lah telepon. Manga nomor tetangga den nan mintak, sagalo dunsanak den nan mintak. Jaleh den manyimpan kamari, yo, supayo jan tahu inyo, inyo ka bawa aleh. Tau bik padi den dulu lah ka disolang pitih den kok pulang padi. Bara Apak ka manampuang? Pitih den 150 kini deh. Pi, bialah den telepon ka bini den dulu, yo. Baa, inyo tadi keceknyo jan ditobong sodo neh. Ah, cari nan nomor tak? Sia namonyo, Pak? Nan gondo deh. Lah. Oh, Mak. Ah, baa jadi, eh? Iyo, katinggalan saketek. Kau tobong sodo neh. Kau awak tadi bang, ah? Ah, tu, kau katinggalan. Ah, jadi, jadi. Apo tu? Ah, dia lah. Ah, den tobong lah pitih den 150. Den tobong lah 125, balian nan pitih den 25 mah. Untuk setoran pertamo minimal 500 ribu, Pak. Ah, Apak bisa dapek ATM langsung yo. ATM den untuak alah deh. ATM ko bisa Apak ngambiak pitih ko gampang, ado masinnyo di muko ko, beko masuak ka situ, kalua pitih Apak situ. Den manabong kamari supayo jan gampang diambiak, kini ajo lah deh supayo nak capek diambiak pitih deh, samo jo indak ado, ado memang.